Là, sior Fonso! Ah, sio vu, sior sinico? Mastega brodo ca no si altro! A vedarve vu, a xe pi pezo ca segar un pra co a falsa! Anca ciò. A me sentaria co vu, ma me xe vegnù e maruele co sta ultima sorbola ca go pagà de IMU. E xe un ladreio, pa un vecio laorante fa mi. Sio vegnù a rasentarme el tacoin o rumegarme inte e scarsee, ah, sacramento! Ciò, e chi sarisi sti du marsuni incapeai chi ve da drio? Dimandaghe! Agenti PAE, Puisia Agricola Europea. A me sta za su e bae, sboraure! Vien zo, no, no, pian, sior Fonso. Se molisa un atimo. Fosi pian. Par longo, gheto capìo, moro? Se fiamasa scalma, no, caramenta. Ah, no poso vederli chi. Ah, no stemo far figure da ciodi. Digo ben. Luri i vol solo casciararghe el granaro da tute e somense nostrane che el ga rincurà in sti ani, capisio? E somense? Mi cosa ca magna st'ano che vien? Pironà de aria? No, Fonso, lu cromparà da luri e somense OGM, ca no e pol ndar in frega, cusì lu e dopararà solo pa un ano, capisio? Cosa? A peà inte el culo i ciapo mi, no? No, no, a peà inte el culo i ghe manda eo in Galia. Va bon, toemo sti OGM. Bravo eo. Cosa disio se ndemo drento a bevar un ioso, eh? Luri, i faso bevar so l'albio, ostia! Ah, no se schersa col fogo. E cosa bevi, vin? A Galia. Ah, par carità, va bon, sì, che a roia sasa in cagnia de na slandrona imbrodà de so santo da vaca. Calmemo i animi, che basta un fulminante. E ciapa fogo e somense in granaro, e con queo anca sta boaria va ramengo, capìo? Va bon, a go capìo. A go capìo! Comandi. Maedeto sinico scalsacan, chisà ca te mori da un colpo. Quanta pasiensa che vuoi, ciò. Ostia, ma... Articolo quinto, chi ga i schei ga vinto! Ndemo drento a bevar un ioso, forsa!